Ripengrang, namchaksa sakantiko niagita algipa video-na, nigming ripengrang, da·alni video de ian da·ororo social media-o viral ong·enggipa ian chipu ro·ongan chipu pil·ama, ma chipuan ro·ong pil·ama, iani giminde angaba talede ma·sija. Indiba bang·batan ro·ong chipu pil·a, ro·ong chipu pil·ani viral ong·engamo, da·ororo social media-o. Uni gimin angaba ia video-ko na·simangna ra·baha, ia uan man pil·jokmo, tol·an tol·jok, pen bebe jok, bebe ra·naba ampiljamo, ina gimingna na·simang da·o niangna gita man·gen ia video-ko. Maidake nigo ong·jok, ade bebe ra·naba ampiljamo, ian chipuni skonamo. Ro·ong, ian ro·ong, chipuni sko ianonin tangchaemingna ong·katengamo. Uni gimin na·simang ia video-ko niangna gita man·gen. Maidake nika na·simang comment-o comment ka·e agana gita man·genmo. Ina gimingna nakpile dal·jokmo. Ian ro·ong, chisamo ro·ong ro·uamo ro·ongba ro·ue nika. Iano mesokatenga, ia gimikanmo. Ia gimikan ro·ongsa, ia gimikan chipu pil·e ong·kataniko nikna gita man·engamo. Da·o na·simang ong·katanikoba nikangna gita man·gen. Ia nakpile chide bang·jachim. Ianoni nakpile iano ro·ong pil·emingna. Ro·ongan chipu pil·ama, ma chipu ro·ong pil·ama. Iano nikna gita man·engamo. Ina gimingna bang·a manderangan gipin jatrang iako olakkianikoba dakenga aro iani gimin iako nitokengamo. Ia chipu maibako nitokenga. Olakkianikoba dakenga ia chipuko manianirangkoba nikna gita man·enga ia video-omo. Uni gimin da·o na·simang video-ko niangaibo joljol nikangna gita man·genmo. Sakantikon mitela video-ko chakchike nisoanina. Aro gitalgipa ong·genchimode channel-ko dakchake donangbo. Aro video-ko like, share ka·e donangbomo. De, sakantikon.